Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. 2023-гч җилин чилгч күртл таңһчин автозамар зургин болн видеофиксацин 36 комплексмуд углх зура бәәнә. Давсн җил хаалһин зокал эвдҗәх бәәдл темдглдг систем делгрүллһнә ик өргн көдлмш төгсәгдҗәх 55 комплексмуд эклҗ көдлсмн. Региона госавтоинспекцин то-дигәр цуг деер заагдсн көдлмш хаалһд болдг аюлиг 6 процент баһрулх, 21 процент әмнәсн хаһцсн болн 2 цег 8 процент шав авсн улсин то баһрулх арһ күргв. 2022-гч җил 238 миңһн темдглгдсн административн хаалһин зокал эвдсн йовдлын ик зунь хаалһар көлгиг кемҗәлснәс чаңһар йовсн йовдл болҗана. 2023-гч җилин моһа сарин йовудт зурһан зургин болн видеофиксацин комплексмуд икәр аюл болдг Яшкуль, Комсомольский, Артезиан хаалһин әәмшгтә һазрт тәвгдв. Иим стационарн комплексмуд ик саглгч керг хаалһин зокал эвдлһнә бәәдл сөрлһнд күргнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһсна депутатнр Максим Сорокин болн Олег Пюрбеев Радонежскин нертә орс гимназьд тосхгдҗах немр бәәрнә болн Аршан поселксин 22-гч тойгта эклц школын капитальн ясврин көдлмшин йовуд бүрткв. РНГ-д көдлмшин өрәлнь күцц йовна. Һурвн давхрас хойр тосхгдв. Негдгч давхрт пол кегдв, терзмүд болн коммуникац кегдҗәнә. Школын төлә салу шин дулана трасс кегдҗәнә. Школ болн шин тосхгдҗах бәәрн хоорнд дулан йовдг орм кегдҗәнә. Аршана эклц школд көдлмш бас шунмһаһар давҗана. Цуг көдлмш зураһар күцәгдҗәх гиҗ депутатнр подрядчик келнә. Школ күцц шинрүлгдхмн. Усна шин сурулҗна давсн җил поселкт тосхгдсн усна сурулҗна залһгдв. Капитальн ясврин хөөн школд 120 сурһульчнр сурч чадхмн. Ода болхла энд 63 көвүд-күүкд сурчана. ЭГС-ин вице-спикер Максим Сорокина темдглсәр, давсн җиллә дүңцүлхлә көдлмш эрт эклв. Давсн җилин дуту-дунд тоод авгдсн бәәдлиг ода үзҗ болхмн. РНГ-д кеҗәх көдлмш бооцаһар җилин чилгчәр төгсхмн. Болв подрядчик объектиг сурһулин шин җилин эклтл төгсхәр бәәнә. Элст балһсна администрацин сайтд күн болһн кеҗәх көдлмшиг эврән «Элст онлайн» сервис олзлҗ үзҗ чадҗана. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев Целинн района администрацин урднь бәәршлҗәх бәәрн одҗ хәләв. Энд Троицк селәнд бәәх әмтнә төлә балһсна поликлиникин терапевтическ әңг секгдхмн. Өдгә цагт объектд тосхлтын-монтажн көдлмш давулгдҗана. Тоосхар хора кегдҗ, эмчин кабинетмүд тосхгдҗана. Дәкәд нег олна иргн орм гиҗ урднь хирургин әңг бәәсн объект заах кергтә. Энд капитальн ясвр төгссн хөөн өдрәр көдлдг стационар секгдхмн. Жемчуевин нертә таңһчин больницин ах эмч Александр Калаевин келсәр, объектд цуцлһна көдлмш төгсв. Пол кегдв, черүдт үүдн болн терзмүд сольх көдлмш күләҗәнә. Пальмовин нертә келн улсин музейд «Мөңк салькн» нерәдлһтә хальмг зурач Ким Ольдаевин 90 җилин өөнд нерәдгдсн һәәхүл секгдв. Экспозицд түүрвәчин 40 һар көдлмш үзҗ болхмн. Ким Ольдаев мана сойлын тууҗд онц орм эзлҗәх түрүн профессиональн зурачнрин негнь гиҗ тоолгдна. Һәәхүлин тускар мана дарани зурцас медҗ чадҗанат. Пенсионерк Галина Храмцева насни туршарт искусствар, зургудар соньмсч йовх күн болҗана. Бичкнәсн авн Хальмгин зурачнрин һәәхүлд оддг бәәсмн. Ким Ольдаевин һәәхүлд иртн гисн үрвр зурачин күүкнә һарас авв. Зурачла нәәлдҗ йовсан, кесг җилдән түүрвәчин өрк-бүллә әәл бәәсн пенсионерк темдглв. Пальмовин нертә келн улсин музейд Әрәсән улсин зурач Ким Ольдаевин өөнд нерәдгдсн һәәхүл секгдв. Энүнд зурачин 40 үүдәврмүд үзҗ болҗана. Хальмг зурачнрин профессиональн мана цага станковый зургин тууҗин эклцд Ким Ольдаевин нернь орсмн. Келн улсин музейин көрңд зурачин кесг үүдәврмүдин хураңһу хадһлгдҗана. Цуг эн зургуд художественн хураңһун ул тогтаҗана. Ким Ольдаевин авальнь Валентина Ольдаева нертә зурачин үүдәлтин көрңд хадһлҗ, иргч үйнрт күргхин төлә цуг кергтә тоот кеҗ йовна. Һәәхүл секгдсн йовудт Хальмгин хувц-хунрин болн пластикин театр «Буурл тег» эврә шин хураңһу үзүлв. Ким Ольдаев эврә цагин болн мана келн улсин баатрмудын, гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудын, күч-көлснә, сойлын болн спортын үүлдәчнрин зургудын галерей үлдәсмн. Казанск кафедральн чонҗин протоиерей Юрийин хувалцсар, күн болһн эврә төрскнәннь туск ухаһан медүлхәр седнә. Энүг бидн биид үзнәвидн, дууд, үүдәлтин үүдәврмүдт, хальмгин туск келврмүд соңснавидн, зургудт таньнавидн. Цуг эн тоот негдәд мана сойл болна. Эн йир ончта керг-үүлдвр болҗана. Ким Мергенович эврә үүдәлтәрн мана таңһчин сойлд ик тәвц орулсн күн. Энүг болн хальмг тууҗиг әмтн медх зөвтә. Зурачин үүдәврмүд мана ик зөөр. Ирсн гиичнр өөдән чинртәһәр бүрдәсн һәәхүлиг темдглҗ, шин иим чинртә керг-үүлдврмүд күләҗәхән медүлв. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.